Kiăng ruă ruê đĭ hŏng klei rŭng răng ƀing knŭk kna phung Yuăn. Yua anăn mĭt wa ah, kơ klei anei kâo brei mâo mă hŏng hruê anei, biă mă ñu mguah ni, săm mguah ni ră, arăng kăm ĭt kơ mei ôh. Yua anăn truh hruê anei, tlam anei lĕ kơ mei kiăng pđŭng đĭ tŭm hdră kơ kpul, kơ čar ƀuôn hgŭm, leh bi păng bruă mă bruă ră anei kơ anih čar tač ngao. Yua dah lu anih lu čar arăng ƀuah diñu. Yua anăn hă anei lĕ klei pơhing mơ̆ng iâu wê wa hŏng klei mthưr. Knŭk kna Yuăn leh dŏng rĭm čô mnuih bi djăp rŏng lăn ala. Kiăng ƀuh klă leh thâo pơhiên kơ tŭm hdră ƀing knŭk kna Yuăn anei ñu mdĭč mdar leh dŏng hŏng klei mdê plư kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, leh brei kơ ñu pô mơh. Yua anăn mĭt wa, kơ klei anei hiưm pă lĕ, kơ klei anei mei kiăng răk brei ih đuh ih ƀuh klă leh thâo pơhiên. Ñu lĕ arăng bi kdơ̆ng hŏng klei bhiăn kơ ñu. Yua mơ̆ng arăng yơh, ƀing ñu ƀu dưi mŭt hŏng klei keh kăl, klei bhiăn ană mnuih. Leh dŏng klei rin ƀun ƀu thâo đĭ piar yua mơ̆ng arăng tuah mčŭt mčao diñu lĕ. Yua anăn ƀing ih, ih lăng klă thâo pơhiên mĭt wa ah, kâo răk brei ih hŏng klei Yuăn. Anăn klei Yuăn anăn ƀu djŏ ơ sa čô mnuih Tây Nguyên tal tar ƀar mnuih pô hlei tuah hŏng Yuăn ñu thâo klă. Kơ klei hdră anei mĭt wa. Leh dŏng ñu lĕ anei, vấn đề nhân quyền, dân tộc, tôn giáo tiếp tục bị các tổ chức nhiều thiện chí lợi dụng, chống phá, ngăn cản Việt Nam như đại diện cho ASEAN ứng cử Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2023-2025. Ih ƀuh yơh. Anăn klei anei ta ƀuh mơh hă, hlei ngăn trở kơ ñu. Hlei ƀing klei pơmĭn ƀuh hiam kiăng ngă kơ ñu lĕ. Anăn yơh, bi păng ñu mthưr anăn lăm lơ 30 blan 9 thŭn 2022. Tăm dih anei đuč. Ñu lĕ arăng hil kơ ñu, ƀuah kơ ñu, ngă lŭm nĕč kơ ñu. Yua anăn yơh, ƀing ñu mâo ƀô̆ mơak klei bi ƀơ̆ng thâo đĭ piar ôh. Biă mă ñu lĕ ƀuh mâo ôh kơ arăng ngă kơ ñu, ƀuh mâo arăng čŭt kơ ñu. Leh dŏng ñu đĭ piar, bi ƀơ̆ng đĭ klă, hiam djŏ yơh. Săm ta ƀuh mơh hă, klei anei hlei, djŏ mơ̆ng čar Mi ngă kơ ñu. Djŏ mơ̆ng Trung Quốc ngă kơ ñu. Djŏ mơ̆ng tar ƀar čar mkăn kơ ngă kơ ñu mâo. Trung Quốc mâo ngă kơ ñu. Mi kăn či kiăng kăn prŏng kơ ñu lei. Prăng kăn ñu pčŭt kơ ñu lei. Sang anôk ñu pô mĭt wa. Brei ih ƀuh klă. Sang mô̆ ñu pô, ană biă ñu pô ră anei. Bi păng bruă ñu hiăp ƀlŏr ƀiădah ñu thâo mă čem tian ñu pô. Leh dŏng sĭ lăn ană ƀuôn sang, leh mă krư̆ ƀing mnuih rơkâo hŏng klei keh găl. Leh dŏng lŭm tah. Ih ƀuh yơh, klei anei. Yua anăn ñu lĕ anei dŏng, Việt Nam đã chính thức ứng cử làm thành viên ñu lĕ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhưng trong đó 2021-22, trong đó rất phức tạp về cản trở Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã vi phạm bộ luật điều khoản, ih ƀuh ñu lĕ. Có thể ñu lĕ 2023-2025, cùng nhiều cam kết ứng viên, Việt Nam cũng đã được Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN ủng hộ là ứng cử viên duy nhất của Hiệp hội cho nhiệm kỳ này. Nhưng trong đó Việt Nam đã rút phế trong điều luật. Việt Nam đã thực hiện không đầy đủ các bộ luật của nhân quyền, trong đó Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã như yêu cản trở, vì Việt Nam rất nhiều điều cản trở trong về hội đồng, thảo luận hội đồng về nhân quyền. Yuăn ta mĭn là kĭt yôm. Anăn ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là gì? Nhân quyền, giá trị con người ra sao? Yua anăn ñu mĭt wa ah, klei ih ƀuh klei anei ah. Ñu pơđĭ ñu pô ñu lĕ dah bi păng bruă ñu kiăng đĭ piar hŏng klei thŭn 2023. Anei lĕ thŭn 2022 anei. Thŭn 2023 truh thŭn 2025 ñu lĕ. Samơ̆ bi păng ñu ƀuh mâo thành công ôh. Yua anăn ta tŏ mơ̆ng blan anei. Mă mơ̆ng lơ 30 blan 9 thŭn 2022 anei arăng brei ñu pơdah bi păng klei hră mơar mĭt wa. Kơ ta lei tŭm kơ bruă ñu mâo ngă, tŭm bruă ñu ka ƀuh ngă ôh. Trong vòng mơ̆ng thŭn anei tơdah ñu ƀu pơdah djăp ôh klei hră arăng rơkâo arăng brei ti ñu pơdah anăn lĕ jing Việt Nam ñu sơ̆ arăng sut đuĕ hĕ mơ̆ng anih grê Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu ƀu dưi gĭt gai kơ klei bhiăn hŏng klei keh găl ană mnuih ôh. Ih ƀuh mĭt wa. Yua anăn ñu lĕ anei dơ̆ng. Kâo răk brei bi hĭ thâo mĭt wa. Tui hăng ñu lĕ kơ arăng anei. Thông tin sai lệch, thiếu khách quan về vấn đề dân tộc, tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ arăng lĕ thiếu khách quan về vấn đề ñu yua dân tộc với tôn giáo. Yua kơ arăng băn khoăn, arăng tŭ trŭng, arăng hăng tơlơi, arăng lăng tơlơi yuôm kơ dua pô vấn đề ñu yua dân tộc và tôn giáo. Ih ƀuh. Yua anăn ñu lĕ anei kơ bi păng brei ih ƀuh klă mĭt wa, kơ mơi răk brei ih klă. Báo cáo nhân quyền năm 2021, báo cáo tự do tôn giáo quốc tế năm 2021 của Bộ Ngoại giao Mỹ, báo cáo tình hình tự do tôn giáo của USCRF năm 2022, 2021 cho rằng có sự phân biệt đối xử của xã hội đối với người dân tộc thiểu số. Anăn lĕ vu cáo chính quyền hành hung người dân tộc thiểu số theo tôn giáo ở Tây Nguyên và Tây Bắc, bày tỏ quan ngại về việc người dân tộc theo đạo Tin Lành ở Tây Nguyên bị hạn chế hoạt động, áp dụng luật pháp không nhất quán, dẫn tới nhiều khó khăn trong việc Việt Nam đã thực thi các bộ luật của nhân quyền với những chính quyền cấp tỉnh của các giáo xứ vùng xa và dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Anăn arăng kñăm bi păng prŏ hdră leh dơ̆ng hăng tơlơi đĭ pyar arăng kñăm kơ ñu lĕ anih tăn lăn Tây Nguyên ta leh. Ñu ngă ktang tĭt pơmă. Tơlơi đăo. Msĕ tui anăn mĭt wa, kơ tơlơi anei mơi mthưr, mơi mdah leh dơ̆ng hăng tơlơi pĕ ti ih ƀuh klă. Kơ tơlơi ñu lĕ Việt Nam hmâo tơlơi rơngai. Pơ tơdah Việt Nam tơlơi rơngai leh kơt lĕ, leh čih hră kơ ñu, ñu mâo prăng Mi tố cáo kơ ñu mâo. Prăng Mi knŏng tŭ lăng. Leh tơlơi djiê tơlơi tlưh kơ ñu pô, hăng tơlơi ană ƀuôn sang ñu pô, tlưh kơ ñu pô. Anei ñu tui ană mnuih Tây Nguyên ta ƀu thâo ôh mĭt wa, tơlơi tố cáo. Yăm khăng đĭng nô dih. Tơlơi tố cáo lĕ, mơ̆ng đưm đă mơ̆ng thŭn 2001, knŏng ơi yăm thŏm kơ kso. Kơ thông tin ta brei anih. Yăm thŏm thưr pă anih. Ñu yua tòa án trọng tài. Ƀuh. Kơ tơlơi ñu ngă sat. Pơ ƀing Yuăn ñu mơ̆ng anăn mơh. Sa khua, khua Yuăn ñu lu khua. Hă anei ih ƀuh, hă anei lŏ bi păng ƀing tơpul Yuăn ñu hă anei ih thâo mơ̆ lăm sa hrơi, lăm sa blan, lăm sa thŭn. Tŭm tuh pŏk lá phiếu gửi tố cáo chính phủ Việt Nam kơ ƀuh vi phạm kơ bộ luật nhân quyền, vi phạm kơ luật ñu yua anăn thông tin báo chí. Ih ƀuh mơh. Yuăn. Anăn tơlơi anei tŭm klŭm brei ta thâo pơmĭn ƀuh klă mĭt wa, arăng kñăm mơh kñăm. Hă anei lĕ arăng kñăm ñu ngă sat anih lăn čar tŭp ngơ ta. Leh dơ̆ng kâo kiăng mthưr kơ bi păng mĭt wa ta ƀuh klă leh thâo pơñen kơ tơlơi anei. Ñu yua tại đối thoại nhân quyền Việt Nam EU tháng 4 vừa qua, 2022, phía EU cho rằng các quy định trong luật tín ngưỡng tôn giáo đang hạn chế việc đăng ký điểm nhóm sinh hoạt tôn giáo, bày tỏ quan ngại về việc Tin Lành của nhiều đồng bào ở Tây Nguyên bị hạn chế hoạt động. Các báo cáo đưa ra các thông tin sai sự thật, nhiều khách quan khi đánh giá về tình hình nhân quyền ở Việt Nam. Ih ƀuh. Anăn ñu lĕ điều 2, ñu lĕ bi păng prăk mnuih arăng kñăm ƀu djơ̆ hŏng tơlơi phiăn ôh ñu lĕ. Pơ ñu lĕ tơdah ƀu djơ̆ tơlơi phiăn anăn tŏ mơ̆ng lơ 30 tăm brei tăm mơ̆ng anei pnăp anei mĭt wa, lơ 30 mdih. Anei lĕ lơ 30 blan 9. Arăng kiăng ñu pơdah bi păng prăk ñu lĕ arăng lĕ thiếu khách quan. Tơlơi pơhing anăn ƀu mâo ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anăn arăng brei ñu trong vòng ñu yua 1 tháng. Trong vòng tháng 10, anăn tui ñu ngă 30 tháng 9, abih tháng lĕ anăn tháng 10. Arăng brei ñu pơdah bi kơ thông tin anăn. Ñu lĕ arăng pơdah ƀu mâo thông tin sự thật ôh ñu lĕ. Anăn arăng brei tơ ñu pơdah bằng chứng, tơ ñu hiam klă. Ră anei bằng chứng arăng, hă anei rơnŭk ta anei ih ƀuh. Tơlơi pô hră leh dơ̆ng wăt video, âm thanh. Anăn lĕ arăng yơh pơdah pô anih tòa án trọng tài. Tơ ƀai ñu kiăng ngă. Mă mơ̆ng năm 96, 97, 98, leh dơ̆ng truh thŭn 75, năm 75. Ñu có thể ñu yua các thông tin bí mật. Ƀuh mâo ƀuh lei, ƀuh có thể ñu tui ngă tơlơi anei. Săm ră anei hiăm pă ră anei, rnuk 2021. Mă mơ̆ng 2021 truh 2000, leh mă mơ̆ng 2001, ñu có thể ñu ptâo truh 2020, 2021 anei, 2002 anei. Ñu dưi ñu mâo ñu ptăp thông tin, ñu mâo ñu ptăp ta. Yua kơ hă ră anei mnuih ƀuôn sang ta lu tơlơi rơgơi knŏng knăk. Ñu ký kết hăng arăng leh, tự do thông tin, tự do báo chí, ñu tŭ mă ngă sat. Leh dơ̆ng arăng mă video, arăng hmâo krăn video kơ ñu, leh dơ̆ng sua lăn čăm piêng mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang yua tơlơi đăo. Arăng hmâo soh. Tơdah arăng ñu lĕ bóp méo sự thật, thiếu khách quan ñu lĕ, arăng brei video anăn brei ñu dlăng. Hiăm pă thiếu khách quan mơh. Ƀiădah arăng tŭ ngă mơh, ƀiădah bằng chứng anăn. Yua anăn hă anei ƀing kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hă anei choáng váng về ñu yua về lý luận, về ñu yua Bảo an Liên Quốc, về dự đảng. Yua anăn mĭt wa. Ntơl anei ta ƀuh ƀing ñu ƀu kjăp ôh, mơ̆ng anei pnăp ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng, tĭng pơmă kơ tơlơi keh găl hăng tơlơi phiăn mnuih. Lu mnuih ƀuah kơ ñu. Riêng kơ Việt Nam. Hlâo ñu kiăng ngă hiam, ñu arăng kiăng pơmŭt mơ̆ng hội nghị ASEAN, ñu yua mơ̆ng tổ chức Hội đồng Bảo an Liên Quốc, leh arăng xem xét kỹ càng, leh arăng dựa vào danh sách của người dân, leh arăng dựa vào tơlơi hă anei lĕ mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Quốc mơh, arăng tŭ čum mơh ñu hĕ, ƀiădah arăng kah đuĕ ñu, tơlơi anei thời gian sẽ trả lời vì cho kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anăn mơ̆ng anei kâo pơni ayŏng adei mĭt wa, plei pla kâo hŏk ƀăng bi khăp dlăng mĭt wa ah, tơlơi kâo mơ̆ng pơhing, pơdŭng asăp tơlơi ruă ruê, grăp nit mông grăp lĕ, grăp lĕ ih ƀuh klă, thâo pơñen, hăng tơlơi keh găl, tơlơi phiăn mnuih, hăng tơlơi djru kơ ană ƀuôn sang.